Tol so darab dan si rubu Taba Tallar rubu nampin soka. Bula emi otulug nyig namsi payalincho pa aden begag namsi nga agam go tagaden si nulam tagam madab ngulug nyakog kede dotam si agam sam gotai na ngulug nyakog ogum nyil dotam dab si kede dopan sam gotai. O ham golail ui ge lokub abe bolong nislail ngulam tenikin chenyane budi sora kob manyi mayakop o gam nyam go tain la ei taya to si oju bunyu isi bunyi sece nyedonga aonga he doden isi bunyi oju bunyi pengko lengku lempa nai lai lengku ao komku vitamin lai komku ao sece yamada miopin lai sece yamada mioputala nisi ne oje neri rawin lai kutum kopo de nei na jo tolu nama neri rawin lai ho tete tana takam yolope kupu peta aci amin jaki jasi mulenga ni nibi lei nalai he selin la sepin lai lu he he sepital ngulum nyakwam ho Donyi teni nyual pelin panla Donyi ne ge jiname ngul nyakwa poyu ni kanabo ge dabe kobule pin panlai bule ebe chop selail ebe chop selaila ngulam nyinya namam gonyu hitain ngul soge tetam telsi palo malonge tene yang sepi du kubu ngule kede doden isia doden ho aoso ngule nyakwa sedene uino ngulam nyemam kam nare hogu nyi tukulo nyire lu hia hia bu pokaya ka nyi kam Teni nyi de ngul Abu Teni nyine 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 nyide nyide nyik toso ui ni lem tua tukul okul ngulam nyakwam nguluk abuja kam tenin enyi kam kapa madu matkul he uyam kapa ma kuma duku kol kapa mispa nyangam kapa misma duku kobule pin kube ngul Donyi ne ednala je kumanan tu cha je yein tu huten la je yei kipu jabu tu ke kar berne he iji lala al kom cham tolo Donyi lala pade ko kula ei he he ke mutala je yein ke lewa matla ana logum ne chutum bene biri logum chutum bene ke tenia no mudu mabuk teni begame mak ngo sichu gele dakin depan do kabu bupi dekam ujung puipi dekam doa gele dakin pan sechig aka tega tedekam cata gele dakin pan. Cegulu dam hilu pekun dogulu dam hilu pekun apa. Halibe ko. Ane biri logum chutum begama ma teni ayoke. Juku manata eje tu ura latisi. Tolu je tam tum chumdu danak. No tolo chanak talam katak. Helbek gaw. Teni hebe ni chana hibu jagjo po yobu po nyopo eke ana hibu jagjo na tamtal egle ana je kumanan dumlo pe nyota peta kachi gogo nil nyai do yang alatan. Atu nya len ke la. Atu nya len la. Nya ko akin la. Palonge doja ka, malonge doja ka, tenenge, hejenge, lunege ne, luhi, ahi, ani chen bo nya ko al den bo chen ye. Ngul ebe bo la. Ebe boyala. Ebe boyala. Ngul ebe nyi kam. Jekum nan ako nyi kuyi kam. Tenin tosolak. Hiki gujo so toso paate, paatel. Poyu budi dira bi kune. Uya beda. Ngo koju muyam ne nyihe pa. Bulu ani chu cham le jam ne nari means pa. Nari means lai. Poki ki boki jon nil tua khut no kam he laka tenene. Nyeme dole de terganan. Ho ngologa nya ko ui ko ka. Pana bok sarsi ka ka. Palo abeg. Sarsi takuam. He karab kuela. Ho palonge malonge tenenge yenge asa bedu nyima pane ane nikum atu nya akin gela, nya akin gela, nya akin gela. Nya len lael sija ngolu si abu boyasu no aje no no tenenge no hemin sus doma. Nga bia nama te wo. Payalincho.